Ta sharing ta na tu chi chi ke cha, cha lo chi ka ki ma thu za cha sa. Na me zo pi la zo to ka za thu za na vaw pi sa la. Okay. Atanoh liata MTC, MDF phisai naw ama pi na da. Nama hmô ke cha Facebook liata vaw post tha na ta, cha chô le cha ta, rô na zao kha nama hmô, video ta nama hmô na. Cha ta, kha ta ma tu ta hi tu he pacha haw ba ta. Cha ba cha ta, hi le ta, le ne kai, ama cha hi ta ma, khi no khi paw, re thi a pi tu ba, le ne kai ama cha ta kha. Ma ra za pi ta, nai chi le, nai tle le, nai le thu le ka ta, nama pan hai ra ba. Hi le ta internet lai an hi mai kaw ta, nama hmô thei na ro vâta, zapi ta ama hmô thei na ro ka ta, atanoh kia vaw tlao tha na ta, Malaysia lâ cha se, ana mai thi re chi aw, a to ta, hi lâ India lâ cha se, a bi ri he nama vaw hmô thei aw ta hi, a zai san vâta, atanoh liata, hi a ho ma vaw pan hi, atanoh liata ama pi, ama lo na va, ama cha na va ta kha, atanoh cha pacha ta na khi thli. Ki mai Ngephe ri, ta khi thli te sa ta, na mai na ma khi la, ka cha ka te nama to, pa na na, khi thli di tla lao ta di khai ba e na. Atanoh liata, o ti pakai pa la ta pakai khai te ba e. Kha ba ta cha mo la. Mai phe ta ra cha ta rai emergency ma te ba le hi ta. Mai phe ta ra cha ta rai emergency ma te le ta. Te ke am han te ya ta rai emergency ma. A dei ta ta ra ma pi khi ma. Atanoh Taubu mei ta ti li tla li, emergency cha ta, khi chai te zo, khi chai zo, mei lai te zo, ama hi to na ta. Cha mei lai te zo, khi chai nu ba te zo, ti li tla li te zo, a phun hai ma, se te nga ni ti li zo ta, a phun hai ma. Ki mei khi te la cha ma pan hai cha cha. O nga fu a ho, i nga fu a ho te zo ta ta. Ti li tla li am phun tu ma ta, kha haw tai le ta, a zi po cha ta, ti li ama phei va. Cha le cha MTC, MDF rô na ta, a kho soi kha nama hmô sa la. Hi ta a vaw ri hi ta, hi ta ma. Salai chi ma cha a hei hi na, a hei hi na, na vaw te hi, a pan hai pu na. Cha ta a hei hi li, cha zapi na pan hai si cha ta. Zapi ta video za ma hmô chi va. Zapi ta ma pan hai chi mai kaw kha. Atanoh ta vaw rei khe va cha ta. Cha va cha ta am ho le li cha ta. A sai hi ta ri va cha ta. Atanoh liata MTC, MDF a zao no cha chô le cha ta ma ta, u thi ve la no. Nama tu va pacha khu te ve, pacha khu te ve. Cha va cha ta hi hom hei. Pi tu cha ta rai ma te le ne. Mi thi nama cha bu cha ma. MDF, Mara ha na cha, na mai cha bu ma cha, na mai ti li ma cha ma. A mei ra le ta a vaw tle va cha ve cha, a mei ta ma pai pi ra cha. Cha cha, khoi zia ma ni ra va cha. Cha cha, ra ta ma khei hra va cha. Cha cha, ra ta ma khei hra va cha. Atanoh le mei te ve. Lialai zo cha se amei ti li ama ni, Ngephe zo cha se amei ti li, Lochei zo cha se amei ti li, amei che vu, te amei ra le te che vu, amei che vu te a vaw tle va amei ha. Atanoh pacha te ve, emergency cha ta, sia te nga ani ti li cha ta ta. MTP te ti li ama phei va. Pacha ti te ve, ke, anei la vaw ku he. Lialaipi si kha ama le nei te, si la ta, pare ama se chi ve te ta ha ma nga cha kaw cha tlo ta, a kaw pa tu thai, a kaw to chu na. Atanoh liata, kha, Taubu mei ta, ti li ama pa ei va. Che vu ama MTP to ta, pa kha chau va. Ti li tla li a zi po cha ta ama tu va, Taubu khi to ta, MTP to ama tu va. Ama pa ei te le cha cha, nga ama pa lai chau te le cha, na mei re ko no nam ni hai te cha. Pacha te. Na mei zo ta, a zu ve hi te, Mara phisai han a chai. Mara phisai han a chai. Mara râh han a chai. Mara râh cha MTC, MDF ra na a chai. Ra an hi tu va ha ma ta. Ke mei ha te len tu. Khazai ba cha liu se na, nama va phu da na. Na mi chi nama chi bu te le te ma ta. Kei su khai ro la khei bai na. Pachâ teh ve. He zo to se ta na tu va kha pachâ khu teh ti pachâ ta. Na pachâ zo kha pachâ khu ve tai. I kha na pachâ kha ta dai li ta. I kha na pachâ kha ta dai li ta. I tho pachâ teh. Na pachâ va kha i tho pachâ khu tai. Cha cha na pachâ khu teh mei dei la na phi tha yo. Atanoh liata, mei phia ta ra cha ta rai ma shem ta liata, pi tu no sia pi ra ma, pi tu no kha tia pi ra ma cha. MTC, MDF sponsor no Malaysia to ano cho, US to Australia cho, nama rai ka phisai no mei te ve. Video a zai tu ta, rau no ta sa video zai ta, nga a pa tu thai chi ne ta ta. Nga za pa tu thai ta, chau fo za nam pa tu thai, pi tu za nam pa tu thai ve he. Se hra. A ru a hei var. Le ne kai. Nga a pa tu thai cha nga le ta pa tu thai cha se hra. Rau na. Chau fo a pa tu thai cha no ta rau na ve nge the. Ke ti ma hmô nge the. Au lai le ta hei bia ri thai chai va cha ho va si la nge the. Hei bi ri le ta the za pi tau va a pan hi tau va no em zu e se le nge the no. Hei bi a ri va te le ta ku a cha bai nga va ta hu a pa la nga va hei. Sporting no. Nai tle la le ta, India Mara la le ta, MTC MDF sponsor pi no, hei bia ko ri chau no. Nai tle la Mara no. Si se si le ta, si se si, si se nga nei ta, ve ra phu tu va, a phu li va ta, a za ra no. Hei bi ri ta ku a cha bai va ta, ku cha bai ta pan hi no. Cha ta i ko. Nama hu pa la cho ta ve, a zo ne pho, nam ku cha bai cha ta ve, nam ku a chau ne pho. Chau fo pa tu te, am ta pa tu dai te pho. Chau fo va ti te, a ta ti dai te pho. Ama tu ho ta ma si yo. Ata nai le ta na ki cha MTC MDF no phi sai no nama phe cha te cha po phe surprise. Nama u thi lo no hi na po cha thai vi e, cha thai vi e. Phi sai no nama kha ma pan he vi chi e. U thi ve la no ne a pru ye cha te ho. Ata nai u thi ve la no anta ra chei la te MTC MDF a sponsor no nam sa ko. Pa cha te ve. Le tui te nama hau, nama mai khu te nama hau, nama ne ta ma uan ta ma ri nam chi. Ama pi ama po nama mai khu te nama hau. A tum hu te ta, ni mu te ta ma, a ze mu te ta, am video nama hau chi. Hi ho hi ma sponsor nam pi sang la. Pa cha te ve. Tata ra pho ne cha ta nam pi ma, a mai pau ren de. Sa ma nam ni thiu ku va. Rai ke le ko cha khau ti, si ke ti, chu ke ti, vu ke ti. Bau na pho thli chu kha ma nge va te ti. Ata ha mai te ve. Mi nama ru ra na, mi nama ru. Ata nai le ta mai te ve. Ti nge nama chai ve. Tla nge nama chai ve. Chau fo nama tu, nama pa tu ve. Nama pa tu ve hi. Pa cha te ve. Nama tu mai ko pa cha te ve. Ra nama ru. Chau fo nama pa tu, fa nei. Tla se nama chai, fa tho. Nama pa tu ve, fa pa li. Pi tu non ho se nama pi ve, fa pa ngo, mai te te ra nama tu va. Hi hi Khazoh va ta a lo ho ma. Nama chau le ta a lo ma? Nama chau le ta Khazoh a lo ma? A ri ko. Exodus 3 chu le ta Moses cha, Khazoh ta na tu va chau le ta pa lo tlei ta, bong a cha pia na ta. Ata nai CDF Mara zo. Nei fe ta pi hi. Khazoh pa hnei ma ta pi hi. Khazoh ta CDF Mara na tu va chau le ta, a pa lo a tlei na ta ta. Khazoh ta Moses le ta bi a chei va ho ta. Ata nai le ta Khazoh ta bong ha me pio, CDF Mara. A mai ho ma cha le pi. Ama mai khu ta, ama hau vo ta, ama ne ta, a thi va le hi ta, a mai pa, thei ne, nei va, na mia pi tu va, le tui te mia pi tu va, a mai cha cha ho ta, ama au va ta ki mai za ka te ama au vo. Ting kha sai ma lei rei ba. Pachâ teh. Tahpa sala ama tu va ho kei mei chi teh, mei chi teh. Pali la chi a chi chi na. Pachâ teh. A mei zao ta, kha, Tawbu MTP cha, kha lo cha am cha pai ko, nam ho sa ko. Pachâ teh. A mai ta ti lia ma pa ei va, chi li tla li teh ta. Chi li tla li no cha ta. A zi po cha ta, khi cha na bam tlô ton ta, mei lei zam bo tlô ton ta. Ama tu rei teh, u li teh kha ta, mei pachâ teh ba, ngu am pa tu zo ka lai da ki. Cha cha, Tawbu MTP no ta, he che ta ta, ngu lo ta za pa se cho i ta, za pi cho i ta. Cha ngu a lu am za pa se cho ba ta, a ta ne MTC MD ta bu am za tho, am ni chu. Bi le ta, ma che zo ka mei teh ba. Nama pa bao ta, nama ring ta, na le ta na. Ngar ta dong cho khai he la, a pi thi le ta la thli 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 la. Ti ta cha phu pa khai, am cha phu pa khai ta na la khai na. Cha cha khi pho cha ta, phe nama ma tu. Khi pho cha ta, ta nama ma tu. A cha mi thi ma cha be cha po nama cha ta la. Mi thi a cha be tla. Rei ke ma ke nga ba. Chau pho ba pa tu, chau pho a au chi le ta, ni. A ta ne, nam bi ri ho ta, nama zia na cha ta ve he. Nama bi ri va ho ta, nama zia ne cha ta ve, kha ve cha ta ve. Le lai pi sa kha ama le nei ta. Si la ta mai cha vo cha be ta, vo sa ta che ma ta, a mei cha vo cha kho, vo cha kho, vo cha kho ta. Ku u va lu chi ho ta, vo chi vo chi ta. Para ma se chi te le cha a ha va kha va ma, nge cha ma va, ama cha tu thai. A ta nai Tawbu mei ti li ama pa hlau te le ta, ai mai che si cha ta, chi li tla li cha ta, khi pho ra pho cha ta. Ai mai che si cha ta, ti li ama pa au te te le ta na. A ta nai le ta, nge nama ko cha tu ta bu te nom ko tho hi. Pachâ teh ba. Nama ta ri va to ta, nama zi lo ma hi mei ta mo? Nama ri ho ta, nama zi lo ma hi mei ta mo? Cha cha, kha sai khei na da ma, cha ma kha sai khei na da ma, ma fi ma? Na mei zao ta a le ve hi sa ta, pachâ teh ba. Ma ra ha na cha, ma ra ha la cha a dei. Râh a hi tu va, a nan hi. Ama ha cha. Rei ke ta râh a mei ho tu la cha. Na mei, pakha kha ta khi cho mei, ma ne khi no ta. Kho ta nga ka liata Taubu am bo tho ti ni ta. Kha ba na ke ta ta. Pali ta trong wan hi. Democracy râh cha ke cha. Pali ta trong wan hi. Rei ke ta râh a vai tu la cha. A enemy cha kha ma cha ta cha mo la. A râh a cha li va a vo nge ka la. A râh cha li a vo nge ka la. A ke tu va. Râh a vai tu la cha. Na mei cha kha ma ti li ma nama vai. A ha ma nama vai. Kha ho râh ma nama vai. Pachâ teh ba, kha ho râh ma nama vai. Taubu mei ta, ama ni khai chi va zo, nga sa ta ni khai vi nama ta ma. Sa ta ni khai vi nama ta ma, Taubu mei khi pho ta. Ama ni khai chi bu. Khi pho ra pho ko pachâ ta la. Hi hi cha no hi no te zo, sa ni thi li te zo, chi li tla li te zo. Khi chen ha ba te zo, mei le am bo tlô ton ta. Ai mei cha si cha ta. Ta bar cha ta la na. Ti li ama pa, ama phei kha. A ta nei liata na mei Taubu ko tho no. Nama cha chu. He le che le cha nga cha pa tu cha a lau chi sa ta. Nga a pa tu thai va sa na ta. Rau ne zo nga zo pa tu thai na cha ta ta. A dei so a pa tu thai le kim thai na. A pa tu thai nga zo pa tu thai ro zo pho zo pa tu thai ro. Khi chau mei liata. Hei bi ri zo ma thai ro. Cha cha cha, khi pho ra pho châta na, khi châta na rai ama the. A ta nei Taubu mei kha te ma. Rai ama the o. Cha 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 Taubu mei ta nama chau le te hi ha na ta. Khi no khi pho palôh pha pha se va, chau pho nama cha va a ta ke cha. Na mei châta ka ti nei rai ta ma bau na o be. Bau na hi ma pi te pan hai te ba. A ta nei no ta pho, u ta no ta ngia pachhi sa pho ta, khi no khi pho ngia pachhi sa tu va chau pho na cha ke cha. Ka ti nei ta ma ta bau na hi the chi. A ta nei mi thi ma chi la, mi thi na chi ka ta na cha ke tu la cha bau. Pachâ tu. Pi tu châta rai ama sie ama tah ke cha, a chaka thi li khati a chaka thi aw, a tla li khati ma a tla thi aw. Sizu a pha thi li khati ma sizu a pha thi aw. Cha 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 khian ta râh a pachâ tu la cha. Na mei cha cha li va cha, pi tu pa tu vaw ta, nga ka liata a aw chi ma. Thi mai ta ama zo chi ma, a ni tu ma. Ama khi ma, khi no khi pua ta ma zu nei ta khati ma bi nama cho. Na mei ha cha vi. Mara ha na cha. MTC MDF phi sai no ha na cha. Lene nama chi va ta khati ma cha ta nga vi. Na mei cha chi vi. Lene nama chi va, mi thi nama chi va ta. Chapaw, cha ke cha na. A ta nei liata. Keima cha khi chô liata. Salai chi ma a khi a râh liata. A tu tu nan panai ba vi chi. Chapaw a cha va ta. Ama nô ama paw no to ta. Ei liata cha kei. Ru râh liata zu nai. Mai mai cha kei na. Ei liata cha cha zu nai cha he. Khi to a pu to ta cha kei cha he. Cha cha chu, a ta nei liata, Mara râh liata, chapaw pho a ta ra cha ve. Mara râh liata, lene kai a cha ta, cha pho pi tu a pachâ sa ra cha ve. Chapaw tlai na cha ke cha, râh châta thi nga ta, râh châta na pi ke cha. Mi aw lai ko ko tai. Mi aw lai phi sai no ko ko tai ve. Ese si ma du ve. A ta nei pi tu châta no se pi ra cha ve. Savi cha pho no se pi ra cha ve. Savi cha pho pa tu ra cha ve. Savi cha pho liata pakha pading na pho ta. Palôh pu pho se na a pi tu cha ra cha ve. Na mei cha pachâ tu. Hi ta. Online le na vote li na pasi chi va ta. Online le vote hi man ti la. Abi va râh châta ne che khe ba nge ye. Hla cha sa ba tu no. Hi liata MTC MDF le hla sa tu no zo. Thau ke vaw thau ba ti u na ta nga la ba kha. A ta nei ta. Ama thau ke tle na ba cha. Vaw thau ba ti u nama ta ba hla nama sa ta a ta nei ta. Taubu mei nga ama pa ei chi ba. A vaw pa tu la a vaw thau ba ti ba ta na, na lo ba hi. Nama u thi ve la no cha. A ri to ko. Hei bi vaw ri a bo ma kha ma ma vaw phi si ve o. Keima cha am pi ye. Keima cha am pi ye ta. A ta va chi va phe ta ta. Video ta za bo ma bu ta. A hau ve a cha ta kam pan hei ta lo ba hei ta. A phi si na ra u ko ve. Video ta za o lia mo la. Keima pan hei pi ye. Che kha ba nge ne. Keima evidence che. Am bo ta lai hia chu. Ama ri ve na tu la kha cha na. Evidence ta, tete ta, a bo ba ta, a mai ku pa di nga li na ra tai ta, ama mu zi, sai khe na tai le ta. Evidence tete man hi thang ba ta, a mai to, ama pa khe nga li ba sai. Pachâ ta ve MTC MDF sponsor, US na vaw ka li ve tu bu. Vaw ka li ve tu. Nama phi sai no, ama aw liata, pho rai si vaw tu chi tu. Nama phi sai na sila zo ama aw li ta pho ra se vo te vo mo vi ti. A ha haw cha te vi na. Nge phe pho MTC MDF le ta sponsor a cha tu ka vo ka li ti online le ta. Vo ka li chi ti. Pho ho to to cha lei ti lam ta cha lei ba aw mi kha mo vo. A nai nam he la cha a ri kho. Na mei zo u thi ve la no hi cha hi pa hu ta pa hu a vi chi. Hi thi ta thi a vi chi. Nama thi mo ta ma ta nama mei ku pa di ya ta nama pa li nama pa chaw na cha ti kho. Nama she chi va ka la, nama se ngai le ta phi lai kha yo. A pan hei pa phe li ta ma ri ma khe te. Na pan hei na pa phe ta ma ri ma. Na pan hei na pa phe li ta ma na online le ta na ri ta ti. A pan hei pa phe li ta Facebook la mai te. Chapaw phone a cha ke nama thlo to tai. Chanô phone a cha ke nama thlo to tai. Khoi ta rong sa no, sponsor tu tu no. Ata nei a ha ta, Facebook le ka mai te ve, rau na ma ve ku ta a ma ta hi ti. Am pau ta thla thaw mai te ve. Salai Chi Maung cha bia ri ve, evidence hi le cha ta tao ina nge thi bi cha ma. Mai te ve. Video mai te ve, a ha ta na vo comment po ko. Mai te ve. A video kha za mai te ve. A Facebook ko le za ngi le rau nama thla za mai te ve. Kha te ma cham cha pai. Video zo ta au khai ko. Na mei zo MTC MDF rain ha Rain ha te no. Na me a pan hei li no. Le ri ta mang ha lo am te vi a pa phu chai. A li chau le te bi a pa phu chai ba. A li chau le te bi a pa phu chai ba ta mang ha lo le ri ta. A mo ta a mo ma a pan hei vi ta tlu ta bi a pa phu ba ku ve. Ki mai le ram a mu va zo ta ko ta a pe vi. Me le ri nge te na phu chai. Bo do ta rathi an hi li va ka la, bo do am ta. Nama rathi an hi le va bo do nama cha sponsor tu no zo. Maleri ta cha, rathi a au li va khala na, bo am ta. Cha chu, na mei a pan hei li no, nama cha nama ta pan hei li no. Kha va dum hei le ta ma a dum ta hi phi a support. Ata nei, sai he ra le ta, di ra ta, a se ke, kha ho sponsor ta ma, a ma se. Ra sai le MTC MDF na, vo kai ti, online la vo la ti. Nama ke ke Salai Chi Maung se tu na tu ti na thau ti. Welcome ti kho, na thau ti. Revolution ama tu ma chau le ta, ata nei le ta, ana atai ta tu, atu adin, ma tu ma adin, hei va hi. Hei ma tu va mai ko hi. Salai Chi Maung na hei ne na ta, na vo ri ta, ata nei le ta, mene pine le ta, video lu, ha thu lu. Ba re, ba ro na sin kho, ba zo ma okay ta ta, mene pine ha thu chale. Evidence phu ta ta ni kha. Na singko ba na vo singko tu. Evidence na ma ni pau na singko. Hi le ta a hau te vina MTC MDF. Ki ma na cha po a cha ne ye. Ki ma na Salai Chi Maung a singko ngai ne ye. Na te vina ma ok te. Welcome te. Na singko tu. Evidence hi, ma thlan hi. Mene pine pha tho ni, ha thei le video le ta, mene pine le ta i rau khai. Computer le zo phai khai. A khei ba na singko tu. Ta cha chu, a nga ba na mau khe. Ata nei, phorai si nama tu li tong phi chi bia. Tu te ve, tu te ve. Nam phi sa ma thi ba ki. Am paru khai ba ki. Pha pha za ma he lai khai ba ki. Cha to ta a mei ma ni pa hi, a mai ma si pa ba hi. Na me nge ta chi vi ma, nam phi sai no. Suppose nam the za pa chi bu. CDF ma ra cha pa ki te na pa ye. A sa tho le ta pa sa ma thi ye. Pe hrim hrim hau e, pe hrim hau ko ve khop ta, ata nei le, kha dum he le ma du. I ma singko, ma kru chu ta khe ne cha ve. Ata nei le ta mai te ve. Mai nu ta chau pho ma te le kha si ma. Hi la thi po chu ma ra. A phe ma. A phe te phe li ba nam pan hai. Ata nei le ta Taubu khi le ta, phe a Taubu la hi. Ke cha ta vi na CDF Mara si ho ta cha ti se. Phau yo ki cha a ra cha ta phe na cha ta rai ma se ho. I ma bu ka lao ki ta ma ta ta se thia ma na. Na ma po na bu te a cha bu ho. A bu a pa ta rai ma phi cha ta, ama ra cha ta rai ma se. Cha cha kha zai ta na me ta a bu ma vo. Pakha la cha pa nei nem phe vi ni me ta tau va. Cha pa cha ta nei le ta, si ho ta ding mai ta Taubu khi le ta, a mai te ta tili ama phei va. A mai te khi no khi po ko pacha nga sa ta, khi no khi po ko pacha nga sa ta, no hi no te zo ko pacha nga sa ta. Tili te cha, a mai ma ta ni khai li ta, MTP ta rai se ta. Ama phei va tili te cha. A ta nei le ta bau cha ko thau te MTC MDF no rau na pa pa ko, rau na zo kho so ta, pacha ta mai te ta, bau ko thoi ta ama pa ne te ba ma cha hi ni kho. Keimo na a pa pi ye te ba bi ma o hi le ta. Mara ra cha ki MTC MDF ra na cha, keimo ha ne na mai che bu ma cha. Chu kha ba ngi nam te hi, cha ho bi a chau cha. Le ne kai na ma cha ba te le kha na ma mi thi fai ti a tu ti he te mo lo na. Paphô chi lam te chi khai so. Le ne na ma cha bu ba ta. A ta ni le ri pathli nga de. Am mei thlia thlia am palo paphô, am palo chu ta ta Taubu khi me MTP no ta se, khi no khi po ta se, ama cheng a lan te ka mau khu bo. Cha cha khi no khi po ta ama cheng na ba u rian ta palo paphô na va. Hi, a ta nei le ta a ba bawng ha zo o vi e, bawng ha zo hi me pi e. Mau la ha ne te ta ki kha cha ka le te me te ba, ama no po ta zo fi te cha ta rai a thu khei li ba, tilapia chi chi ba la za tle ta ta thi cho. Ti pa bu cha ta nei le ta, tilapia se khei li ba ta ta nei ta, tilapia se chi ba ti a dei ke ta thi. Ama nau bo ve nge the ta. Ba cha ri cha chau ba ang, chau ba te zan hai tlai tu ba ta a pan hin ne ta bai ta sai ye te ta cha. Pacha te ba, a ta nei le ta MTC MDF support sa a cha ba no, lu nge no. A ta nei le hei ama tu ba hi a dei ma? Hi a ta nei te support sa a pi nga la bi hi a dei ma? Mara CDF na hu chi zo ta na support khei li zo ta, phei dei tu ka, pacha na tu ka pi ba te re. Ama u to no, ama no to no ama tu ba pha khu vi le hi zo. Si ho ta ma se ba pha khu vi le hi zo. Am pan hei na chau tu ba ta a ta ne le ta, le chau pho mai ko ta ve, chau pho mai ko ta bi ama re ve ama nge thi to hi ta. Ama tu ba CDF, MDF pi sai, ama tu ba a dei khu vi le hi zo ta pacha na zo pi ba ta. CDF ama ra a vau la chu te ba, a vau te ra ko ba. Ke mai la zo bo ku ha tai ko ba. A chau khu vi. Se re ma se, a thi re zo ma thi. Ku pi tla tla lin tai ta, a se zo ma se, ma se lai ta, ma fi ve lai ta. A ta nei cha pi mu tla khu bi. A ri kho. Ki mai nge phe chau pho zo Malay le ta au ri i ta, US le zo au ri i ta. A ta nei le ta mai kha ma vo. Ano apo a va chi na chu kha ba nge na ma ta dai ti le ta. Na pi ta nge phe ki a nge thi a ma nge thi le. Pacha te ve. Vu ta cha vi chi, o ta cha vi chi, chau pho ta na ma cha hi tlo. O zo ta na, zu ka zo cha, ta kei zo a paru vu an ta. A ta kei a pi pa tei zo a tai ta tai ta na ma phei ye. O ta cha tlo vi ta pha hai no zo cha hi tlo vi cha ba. Vu ei la pa sau ra ta vu ta nam cha ba. O ei la pa nge ra ta o ta nam cha hi ba. Chau pho ei la pa tlo sira ta nam phu thai hi ba. Kha te mom cha tua, na ma pi ta na khi nam phu ma? Mau la ne na ma mai ta ta ri yo mi kha ma bo. Denmark au chu cha se. Denmark nga ta kha ti nei ra ta ma ta ma ra phu ti ve. Denmark le ta au na citizen ram ho ti ve. Ta a thai che ma bi, di kari a le che ma tli cha. Hi le ta ma ra pho a au cha kho mai mai cha citizen ram hi a vi, Denmark no ta. Thau khu ta la ma tlo o. Kha ti nei le ta ma citizen mo chi ho vi. A pan hai. US le zon tlo ti, khi na ma nge chi ma? A nge chi ti na ma ku nam pi a chau ma te la, khi na ma nge o? A ta ne policy a lo li va ta ma tu na ba palo pu phu na hi, na no na po lo ta kha ba cha thia ve. Cha kha ba thia ve. Ta ta po thia ve. Na su na ta, na su na to na e yo. Na u ta na no ta na cha kha thia ve ki chu. A ta ne kha zai bi ta ki me ma sai ne ta va ra ma ki o ma ta ka la ho ta. A ta ne na se na ta de ta khi na nge ho? Na se na to na zi ho. Na pathlu na ta de thi sai cha na ku lia cha ba. Cha cham pan hai ra ba. Cha ba ta a ta nei le ta MTC MDF nai tli che vo pan hai thai ma vo. MTC MDF me a tu hai. Na mai lam ei di ra ama za ngi to cha, ei chu lam hi pakei haw ta, ama chu ma hli cha ama kikah la bai ta, ama chana cha ama kikah kah le bai ta. Nei chi Mara ma ko nge ta, mi thie ma cha bâ ton ta, hi haw ta pi tu na ma to hi. Sa vi chau pho hi haw ta ma to hi. Pachâ ta ve. Cha khi nô khi paw cha ta, rai se ma cha. Khi nô khi paw cha ta. Phi sai pa du ma cha. A ru a hei nô. Trong sa nô. Ve nô ta khue ama tu va zoi na. I ama tu va zoi pa phu su ta ve. I ama tu va pa phu su ta ve. Khue trong sa ama cha ta nga la pa phu su ba ta ve. I cha phi ku ku, phi ku ku a te sing la ba. A chi khi ba za o ve. Teresa zong le ta mai ba i. Cha ki zau ta ma ta a se a ni khai li ba. Khe ni ama tu ko. Mai ra ri ta. Cha khe ni cha ki zau ta ni a se sai khe vi. Chen dei zau ta a se sai khe vi. A si chi te ng le ka. Va chau kha lai ta, va le va lai, va chu va lai. Ama te si ba tleu va, fa ki zau si ba tleu va. Ama si chi te le ta va ni va chu. Ti liam pa ei chi te le ta, rau na a phoi si no ta. Taubu ma ti liam pa ei chi na te le ta, ko ni i bo po po i. Ko ni i. Ama i si la zau che chi cha ko. Le lai pi le ta. Pa re ma se chi cha ka ma, nge cha ma ko cha tlu thai. Taubu ma ti li, khi nô cha ta rai, ama tu bon ta khi cha ta ma tu ba. Ma che si cha ta ti li, ama tu ba. A luam pa fu ha thai ba ngu kha. A ta nei le ta, MTC MDF nan ma ko cha tlu hi, ga bo nung ko thau hi. Khi nô khi paw ka tu cha tam pa lo, a pa fu. Pachâ ta ve. Hi haw, nama ta ka cha, hi thi thi a vi cha te ho na. Hi thi thi a vi chi, nama thi ma ta nama mai pa dia cha, nama pa li, nama pa chu mai kha ma bo. Pachâ ta ve. Khi nô khi paw pa lo pa fu se ka tlu cha ta ba. Ama bo ha au ba ta ka. Ma mau li ra ba. Ki mai CDF Mara chu ta. Ama mau li ra ba. Ama mai khu ta ama hau nga la ba MTC MDF nô. Phe ama tu vi hi. Ki mai cha ta ting kha sa le sa hi. Phe na la le ta le sa hi. Ama ma hi haw ta pi tu na. Tho se pi ta. Ki mai cha pi tu a cha kai tu ba. A chi ta ni a pa chi li hi la a chi khi tu va CDF ma cha ra a chi. A chi ta a ni tu va a ma cha li ra va ta a chi. A vo chi khi ti va, a vo chi khi thai va, a vo chi khi nga la va CDF Mara. A ma cha o pa si chi. A mai cha chi ta ta ni se i sa la. MTC MDF nô ta a chi ta ta ni se i sa la. Ting kha sa ta le he hi la. Fei na tu ta le hi la. A ma tha la haw ta cha sa la. Cha. Ki mai cha a chi ta a ni thai re va cha ma pi CDF Mara cha. A chi khi tu va, a chi ta a ni tu cha hau e, pi tu nô la ma cha o. Pi tu nô la chi ta ni o. Ki mai cha a chi khi tu va cha sa vo ta kha. CDF Mara cha thu za le ta ba. Cha ma thu za cha se. Cha va cha ta a ta nei le ta. A pa sai khao ba ta, bi ama ri vo zau hi, ama thu za zau cha chi. Ama vai ke mi zau cha chi. Cha va cha ta a ta nei ta, bi ama vo ri zau hi, na mai cha ta fei le cha sa la. Hi haw zau hi ta. Li ni ka ma cha ma ta chi kha ba. Kha tai khi ma cha ta. Taubu mai ma cha ta. Lo u ma cha ta, Ngephe ma cha ta, lo chi ta ma cha su ta. Kha ti kha ho ra mai ko ama cha su ta. Li ni ama cha ba ta chi ti ra kha ba. Cha bi la tai bu pa chai thei lo ma ta ba. Tai bu ta pa chai thei ta ba. Cha bi. Cha haw ta mai phi ta ra ta ar che cha fo ma ma cha ma. Bi tun haw sia pi ma ma cha ta kha. Ze pi ta ma pan he ta kha. Vo ri khe ba cha ta. A bi za pa fo. Pa fo ke pa fo se. A ta nei le ta pi tu cha ta rai ma se. Khi nô khi paw cha ta rai ma se ma ta le ta. Si haw ta mai. Ki cha a chau kha cha cha se. Me ne no ha ta no sin nama pi ka cha pa lo pa fo. CDF cha cha fo se va le ta. Nama tu ka pa lo pa fo. A ta nei ta ku a pa thler li na ra le ta. Democracy a phe chai na ra le ta. A o ba ta. Pi tu nam ta cha khor bon ta. Tho se nam pi ra khai tla, khai tla na a hau rai nam cha ta. Chavâta, khata ma ama phi aw, na pachâ kha tei. A tu ba aw na ta ba ka pachâ ve ta i tho pachâ tei. A tu a pha ma, a nei ma, hi tu ma na khata a va aw, hi a tu khata kha ma hi ma va aw, hi a tu khata kha ma a va aw ta ka pathei si. Cha ama rai cha ba so ta kha, a cha na le ta vo ri ki ba cha.